Kristu vdòng taq pèmè vnvm vchvng rìé, kàngpè mòngkà pǿn we kaq svng dèyaq gø tálv́m bòí wa nø rìngìe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀m nø døngman lòng svng lá rà we, tiqdv̀ng nø map rà we wa kaq ó. Pà ínìgø tiqpv̀npv̀n lún mèyǿ we kvt nø map we nøt, vsvng taq nø v́lshá we. Welòng padø tiqdvchá Gvrayò døngman lòng kaq svng nøngmaq nø map we lá rà we vsvng wáshì ràe wa kà, kà vgō zø̀ mì nø dvdvmlv́m weí. Amos kàrú 5 tut 24 ciq taqø shø̀ nò we mòngkà kèní dvdvmlv́m íe. Íe, vnvp lòng shvla lòng kaq svng shóngshàì dø, rvcv́ng cèrì nø døngman lòng kaq vlín vsvng, døngman lòng svng cv́n neshì vsvng wáshì ràe. Døngman we tvrà kaq svng dvdórshì vsvng mø̀í nìnø, kàngpè Yesu Kristu ang shanshér døngman lòng vdóngø cv́n wáshì nø byo vsvng wáshì rà we íe. Mati 6 tut 33 ciq taq ang móngdàn nvng døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng wa dø tiqdvchá kàngpè Yesu ang døngman vdòngø rvtø̀ vrv̀m cúnshì rà we dvtú we íe. Esaya 51 tut 1 ciq taq døngman lòng tènùngnøng nø Yehowa nøt svng èlánøng wae. Ngà kà svng ètánøng, namaq svng rèmøl bǿshà we lóngdø̀ng svng èdaknøng. Yakà nø kàngpè Yesu kaq svng tvnùò kà íe. Namaq kaq èdù bǿshà we badùng svng èyv̀ngnøng wae. Yalòng nø shì we dòngjøm kèní Gvrayí chv́ng lòng kaq svng shǿn mvyǿ we íe. Kàdvtut shú pè Esayaí Gvray kà dvtut nò kà íe. Shǿn mvyǿ we nø døngman lòng svng èlánøng nø welòng taq døng ràe wa kà íe. Vrá 1 Timoti 6 tut 11 ciq taq Gvray cèrì nø rvgaq mvdv̀m mvgvm màshvla we angpv̀npv̀n kèní vtshì nø døngman we Gvray dang nøt lø̀m we kv́mnøt, shóngnøt, tønzán nøt nvng kv́mnøt svng mànár èlánøng wa nø shvngøt dvzit we íe. 2 Timoti 2 tut 22 ciq taq gø zv̀n dvtut gvchàngré pè Timoti svng dvzv́r Poloí shvngøt nò we nø sholaqré mapnøt bv̀nlì kèní gø èvtshì mv́ngshèr nø tní vkàngpè svng goò rì nvng tiqdø døngman we kv́mnøt shóngnøt nvng mòngzø̀l we svng mànar èláò wa nø lvp yà ngà. Nøngmaqí lún mvyǿì we pǿ we dvrè svng mvdø̀ng mvdaq láì we íe. Welòng padø døngman we Gvray laqyà lòng svng lún høq lá dvzaqshì ràe. Døngman lòng svng lá èlún bǿò kvt nø Epesu 4 tut 24 ciq taq shèngøt nìdø Gvray mv̀rshv̀m shvmaq nò nø døngman we nvng shanshér we taq mv́n bǿà we svngshv́r gǿ lè ègwashìnøng wae. Svngshv́r gǿ wa we nø svngli góng kaq svng chuq nò nø Gvray tvrà taq angshv́r cv̀n we vsvng kaq tvnù ngò we íe. Gvray ang døngman lòng shanshér lòng svng vdè góng bèlaq dø ègwashìnøng wae. Vnvm chvng rìé, rvgaq yachv̀ng mvdv̀mø nø mvgvm màshvla lòng nvng cáng Sataní hǿngtú ngò we gvzá luq rvt nø gvzà vyáshì rà we svng mòngkà gá lúngí nàwa naì we íe. Gvray mòngkà nø gá lúng íe, døngman lúng íe. Døngman lúng svng lá lúnlv́m rvt nø rvgaq tø̀m taq dvgá yv́ng lá lúnlv́m màvl. Svng shvléshì daqì nø èchv́ng daqshà we kàngpè Yesu Kristu vdóng taq wawa døngman shànshér lòng nø v̄le. La lúnshìe, ang vdòng taq wa íe. Wervtnø Yesu Kristu kaq kv́m lòng cv̀n lòng nø døngman tvrà íe. Wervt ang shø̀n we nø ngà nø tvrà lòng døngman lòng nvng gø̀nshaq lòng ǿngàe wa nø Yohan 14 tut 6 cì taq shèngø nìe. Yesu Kristu dang kèní wa døngman shànshér we gvray móngdàn svng tuq lúne wa lòng íe. Wervtnø Epesu 6 tut 14 ciq taq gø namaq juq nø dìng lù ngí ènv́mshìnøng nø døngman lù ngí gv̀ng dèkøqshìnøng wae. Vrá nø Hosea 10 tut 12 ciq taq vdè dvpvt døngman we dvyø̀ èwønshìnøng shóngnøt angshí dèkømv́mnøng namaqí dvjéshaq rvmárì nàjángnøng nø Yehowa di daq weí namaq mvdv̀mø døngman we vshø màdvzaq daqò dv́ngte Yehowa svng lálv́m rvtø̀ nø akvt íe wa yà ngì. 2 Korintu 9 tut 10 cì nøt shvla vsvng døngman vsvng kaq nø Yehowaí vché vzut shvluqa daqe wae. Yayv́ng shǿn mvyǿ we kà nø døngman lòng angshí zí lòng we kaq svng shø̀ nòe. Hebru 12 tut 11 ciq taq gø dvzit dvzv̀ng we taqkèní shvjang bǿò vsvng we gǿ nø døngman we nvng mòngzø̀l we angshí nø mèpvng wawa shvrvt lúnlv́m í longe wae. Vsvng rì døngmanlv́m rvtnø døngman lòng nvng cing dø shvmù nà we dindán zùng lóng ràe. Welòng nø gvray mòngkà tāshì we, gvray mòngkà mvzøngshì we, gvray mòngkà svng cv̄nshì we, shvjang shvmunshì we, welòng svng røt bóy jòr høq dvzaqshì rà we íe. Yadø dvzaqshì láò lòng nø jàngøm nø tǿngøm kvt nø døngman lòng angshí shvrvtnv́m lúnshì we íe. Wekvt wawa dvbùlv́m, nøtshø̀mlv́m lúnshì longe. Wervt kagǿ nìgø døngman we angshí zí lún høq gvray mòngkàí dvté dvtǿngshì rà we kaq svng nònggùn zi we íe. Peme nvmchvng rìé, dèni kàngpè Yesuí mèlù daqì dv́ngte taq nø nøngmaq ang vdòng taq døngman lòng taq rip sháshì rà we mòngkà taq jø̀ngjǿng kadø shvngøt nìnø wedø v́l sháshì rà cúnshì rà we dang íe. Wervtnø nøngmaq nø ní vrv̀m mòngkà vdòng taqø cúnshì we rvcv́ngcèrì ílv́m rvt dvzaqshàí wa nø nònggùn zíkéì we vyv́ng na ròe. Pamvra.